Es gibt Neuigkeiten aus dem Grönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Zeitzeugen: Hannes un de Isetta. Tja, dat weer ok en Ding domals. Ja, Hannes wull je unbedingt mal mit Isetta fohren oder mitfohren. Tja, mitfohren, dat weer dat Problem. Ja, wi vör Kneip. Ja, Döör op van Isetta. Ja, Hannes drin. Ja, un do satt Schiet. Do satt Hannes Flesner in de Isetta. Gang schalten, dat kunn he woll, aver ne rut, so Vögels. Oh, Heiland, ja. So, un denn fastsitten. Ja. Ik as junge Fent, ik hebb mi dootlacht, domals. Ja, mien Vader un mien Bröer un de Kamerateam, een of anner dor, ja, Gott sei Dank hebbt se nix van opnahmen. Se hebbt man noch nett kraut, her, wi hebbt dat to de Isetta rutkregen. Un do hett he seggt: Laat uns man fein in Kneip sitten gahn. Wi drinken fein Becherovka un fein Tobak dorbi. Dat weer 't. Malöö sitt op en lüttjet Steed, wat Opa al an Oma sä. Malöö sitt op en lüttjet Steed un dor kannst nix an doon. Ja, dat, mien Oll, dor weer ja immer wat los in Moorkate, dat weer ja Tradition un weer ok immer moi, ok vör allen Dingen mit de jungen Lüüd, in Gegensatz to vandaag. De kwemen domals noch, de harrn man 10 Mark. Un denn wullen se noch na Lothringen hen, aver dor kwemen se nich mehr hen. Denn hebbt se bi mien Ollen so verglüüt, wiel se denn fein fiert hebbt un kunnen sik denn ok hier goot helpen. Ja. Un denn natürlich mien Moder, weer ok so, mien Moder weer en Hansdampf in allen Gassen. Se weer ok, wenn een Probleme harr un de deen se natürlich ok helpen. Un denn wurr denn in Kneip, denn keem se mit in Köken, denn wurr en Tass Tee maakt, denn wurr em över de Liebesbeziehung oder wat der weer, Liebeskummer, dor wurr en bitje över proot. Un denn kwemen wi anschließend in Kneip un denn: Hey, Datje Marie, du musst ok en Söpke drinken. Nee, nee, mien Moder hett so lang, in de 20 Johr, hebb ik nie sehn, dat mien Mama en Söpke drunken hett. Un dat weer ok immer heel goot, wa? Aver se hett ok ja goot fein binanner hollen.